Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс», студиын Александр Бекузин. Маин пусйымон луиз туннэ нунал, матысь 15 минут ӵоже. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Кун Кенешысь депутатъёс вуоно арлы бюджетлэсь чектоссэ нырысетӥ лыдӟемен юнматӥзы. Коньдэт туж ӝикыт, но вань кулэяськонъёс быдэстэмын луозы шуыса оскон вань. Йылпумъяськиз «Анай кылъя тужгес устоез дышетӥсь» элькун конкурс. Вожвылъяськонлэн финалаз журналистъёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъязы, мастер-класс возьматӥзы куать дышетӥсьёс. Вал кыткизы, тылскем вамен тэтчазы, ӵошен шулдыръяськизы, шутэтскизы Пермь шаерысь улӥсь удмуртъёс. Куеда ёросысь Гондыр гуртын сяме пыӵам дӧдьы кыткон праздник ортчиз. Табере ваньзэ радызъя. Туннэ ужаны кутскиз Кун Кенешлэн кыкетӥ сессиез. Депутатъёс нырысетӥ лыдӟемен юнматӥзы элькунлэсь вуоно арлы бюджетэзлэсь чектоссэ. Коньдэт туж ӝикыт, но вань адямиослэн кулэяськонъёссы быдэстэмын луозы шуыса оскон вань. Азьланьтэ Светлана Пикулева. Нырысь валысь чакламъёсъя, вуоно арлы бюджетлэн табыш люкетэз 59,5 миллиард манет пала луоз. Уже кутыны чекто 58,5 миллиард манетлэсь ӧжытгес уксёез. Нырысьсэ чакламын профицит. Миллиард 200 миллион манет мултэс кыльыны кулэ. Со элькунлэсь пунэмъёссэ ичиятыны кутӥськоз. Сыӵе курон шаермы азе пуктэмын Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерствоен. Соин ик уксё туж ӝикыт кутӥськоз. Уноезлы удысъёслы со та арын сярысь но ӧжытгес учкемын. Гуртоос таӵе югдурен соглаш луыны уг дырто. Тани молодёжьлэн укыр лыктэмез уг поты ай. Милям дефицитный вот агрономъёс но, инженеръёс но кулэ, энергетикъёс но кулэ, но даже рабочий профессиын то дефицит. Тани со ик дояркаос кутод, механизаторъёс. Хоть кыӵе, допустим, ну, сюресъёс умой луиз ке, газ даже луиз ке, всё равно адями зарплата понна тоже уже. И со зарплатаез тырыны ӧм быгатэ ке, ну, субсидиятык ми всё равно сое ӧм быгатэ лэсьтыны. Соин ик агропромогетъя комиссиысь депутатъёс удыслы уксёлэсь быдӟалазэ та арлэн лыдпусъёсыз дорозь вуттыны куро. Бюджет удысын югдур ӟечгес. Расходъёсмы, кудъёсыз азямы сыло, соос ваньмыз ворсамын. Уждунъёс, нылпи садъёсын ужасьёс но, школаосын ужасьёс но, культура учреждениосын ужасьёс, министерствоосын ужасьёс, ваньзылэн ваньмыз со чакламын. Одӥгез но нокин уз кыль уждунтэк. И туннэ нуналлы со вераськон, кудӥз кутскемын, сокращениос кыӵе ке луозы шуыса, со сярысь вераськон уг мын. Али пыр-поч уж мынэ федерал бюджетысь юрттэтэз будэтон бордын, вераз депутатъёслы элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Огкылэ вуэмын ини президентлэн фондысьтыз шаермылы 300 миллион манет висъян сярысь. Со Ижкарысь Ленин ёросын поликлиника но Глазовысь физикая но математикая лицейысь спортзал лэсьтонэз йылпумъяны мыноз. Бадӟым уж но таласянь Удмуртилэн Кун Думаысь депутатъёсыз но. Учтены ещё два серьёзных пожелания республики. Фактически это федеральные адресные инвестиционные программы. Это выделение дополнительно 198 миллионов 800 тысяч на строительство детского сада в Ленинском районе Ижевска и 148 миллионов 598 тысяч на строительство средней общеобразовательной школы в Совхозном. Депутатъёслы тупатъянъёс чектыны арня дыр сётэмын. Собере кат чектос кыкетӥ лыдӟемен эскериськоз. Федерал коньдонэз пусйыса, лыдпусъёс шӧдскымон воштӥськыны быгатозы. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сессиын мукет ужпумъёсты но эскеризы. Кылсярысь, йылэтэмын ужзэс али кутскись ужбергатӥсьёсты выт тыронлэсь мозмытон сярысь катлэн ужан дырыз. 0 процентъем ставка соос понна кутӥськыны быгатоз 2021-тӥ арозь. Кизнер ёросын гуртъёслэн лыдзы кулэстэмын. Реестрысь поттэмын Мурко Сёмга поселение пырись Старая Казанка гурт. Отын кема дыр ӵоже нокин уг улы ни. Ог дасо быдӟа арын нокин уг улы. Соин ми кенешса, ёросамы кенешса, поселениен малпамы, что та гуртэз упразднить кароно. Со милям ини куатетӥ гуртмы, кытын нокин, калык уг улы. Со, тодӥськоды, что куке гурт вань реестрын, отчы сюрес карыны кулэ. Телефонный, значит, связь мед луоз отын. Спасательёс ало: йӧ вылэ потаны али кышкыт на. Йӧ пумен кынмоз но, чакласькытэк пыраны уг яра. Тужгес сак луоно чорыгасьёслы, озьы ик пиналъёслы но. Котькудӥзлэн сьӧразы юрттэт сётон арбериоссы луыны кулэ. Тужгес оскымонэз — кузь гозы. Ӧнерчиос ало: адямиез йӧ чидатыны быгатэ 10 сантиметр кынмем бераз гинэ. Ар кутсконысен тыметъёсын но шуръёсын трос улосчиосмы быризы ни. Котьку йӧ вылэ пырыку, шуръёс вылэ пырыку, тымет вылэ пырыку, эскерскыса пыроно, яке пыдын-а, яке бодыен-а, шукконо йӧэз, эскерттоно, кӧня солэн зӧкталэз, возья со адямиез, уг-а возьы со. Вот, соин ик сыӵе мынам вераме потэ вал. Вот. 10 сантиметра, но со сяна всё равно эскерскыса пыроно. Йылпумъяськиз «Анай кылъя тужгес устоез дышетӥсь» элькун конкурс. Туннэ Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын вожвылъяськизы анай кылъя куать дышетӥсьёс. Жюрилы соос ас сярысьтызы веразы, журналистъёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъязы, мастер-класс возьматӥзы. Соосын тодматскиз Светлана Добрякова. «Анай кылъя тужгес устоез дышетӥсь» элькун конкурслэн финалаз вуизы заочной амалэн вожвылъяськон пыр потэмъёс. Со шаерысьтымы вить удмурт кылъя но одӥг бигер кылъя дышетӥсьёс. Котькудзы соос ас удысазы данъяськымон ӧнерчиос. Шаркан ёросысь Мувыр школаысь дышетӥсь Надежда Широбокова визитной карточкаяз аслэсьтыз данъяськонзэ вераз. Удмурт кылъя ёрос олимпиадаосын вормисьёсыз ог 30 мурт, нош элькунын 10-лэсь трос. Пиналъёсты со пӧртэм ужъёсы кыске. Музеям юрттӥсько азьлозэ дунъяны, тодослыко ужъёсыз улонэ радъяны. Журналистъёслэн удмурт кылэз дышетон уже анай-атайёсты кыскон сярысь юанзылы Быги школаысь дышетӥсь Надежда Голубина пусйиз. Анай-атайёсын ӵош, дышетӥсьёсын ӵош пӧртэм ужрадъёсы пыриськыса, нылпиослэн анай кыл шоры учконзы мукет луэ, воштӥське. Озьы соос нуналысь нуналэ кылын-кылын дышетскыса вераськыны дышо. Анай кылэз дышетӥсьёс куспын таӵе вожвылъяськон элькунамы 2009-тӥ арысен ортчылэ. Сое радъя элькунысь дышетонъя министерство дышетонэз азинтонъя институтэн ӵош. Берло аръёсы конкурслэн пуштросэз шӧдскымон воштӥськиз. Тыршо ни соос выль технологиосты, информационной технологиосты кутыса презентациосыз но дасяны. Со огшоры сыӵе слайдъёс гинэ ӧвӧл ни, со кыӵе ке но аспӧртэмлыко технической быгатонлыкъёсты возьматыны быгато, со видеопрезентациосазы но. Соин ик, конечно, та конкурс урок ортчытэмез гинэ кулэ уг кары, со быдэсак улонын, кызьы соос асьсэдыз шедьтыны быгатӥзы ни, кызьы асьсэдыз возьматыны быгато, вот ваньмыз со усьтӥське. Алнаш ёросысь Вуж Шудья школаысь дышетӥсь Ирина Евдокимова ачиз тунсыкъяське интернет-ресурсъёсын. Мастер-классын но возьматӥз выль онлайн-сервисъёсты урокын кутон амалэз. Школаязы компьютеръёс ласянь югдур лябгес, но пиналъёс асьсэлэсь ноутбукъёссэс нулло, ужало группаосын. Котькуд группаын ноутбук луэ ведь, и интернетэ подключаться кариськыса, шуом, общий ментальный карта быгатӥськом лэсьтыны, кылсярысь, яке лэсьтӥськом кыӵе ке, шуом, писательлэсь «Лента времени», биографиез ведь, яке, шуом, кыӵе ке но писателен герӟаськем интыосты лэсьтӥськом. Со ваньмыз интернет-сервисъёсын лэсьтӥське. Гурт школаосын ӵошатоно ке, каръёсын удмурт кылэз дышетон мукет амалъёсын пуктэмын. Но Вероника Иванова Ижкар школаын ужатозяз валаз: удмурт кылэз дышетэм пиналлэн ачиз сярысь малпанэз, быгатонлыкъёсызлы осконэз бадӟымгес. Азьланяз со удмурт кыл дышетэмез солэн кыӵе ке но учыре, одӥг пол ке но кулэ луиз ке, соку ини, мон малпасько, дышетӥсьлэн пайдаез, дышетӥсьлэн урокъёсызлэн пайдаез вал. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын чиньыосын, киосын кырӟанъя конкурс ортчиз. Отын 20-лэсь уно улосчиосмы устолыксэс возьматӥзы. Конкурс 10-тӥзэ ортчиз ни. Со арлы быдэ радъяське сӧсыръёслэн калык куспо нуналзы азьын. Туэ кырӟасьёслэсь быгатонлыкъёссэс куинь номинациосъя люкизы. Нимаз дунъязы кырӟась пиосты, нылъёсты но ансамбльёсты. Вормисьёс кузьымъёсын пусъемын. Вуоноез конкурс ортчоз 2019-тӥ арын. Отын вормисе потэмъёс элькунмылэсь данзэ утёзы Россиысь вожвылъяськонын. Со ньыль арлы одӥг пол радъяськылэ. Удмуртиын 24-тӥ тол гурт шудонъёслэн эмблемазы юнматэмын. Пичи Пурга черкогуртын ортчоно шудонъёслэн тодметсы луиз Пурга ныл. Ӵошатсконъёсты радъясьёслэн куронзыя талисман шудонъёс ортчоно ёрослэсь историзэ, лулчеберетсэ но йылолъёссэ возьматыны кулэ. Нош Пурга ныл — со семья кусыпъёсты утись воршуд. Азьлозэ, ализэ но вуонозэ огазеяса, улонлэсь азинсконзэ возьматэ. Но Пермь шаерын улӥсь удмуртъёслэн шутэтскон нуналъёссы мукет тодметэн ортчизы. Куеда ёросысь Гондыр гуртын сяме пыӵам Дэди кыткон праздник ортчиз. Удмуртъёс вал кыткизы, тылскем вамен тэтчазы, ӵошен шулдыръяськизы, шутэтскизы. Ужрадэ пыриськиз Юргис Алексеев. Дэди кыткон праздник Гондыр гуртын ортчылыны кутскиз сизьым ар талэсь азьвыл. Со Пермь шаерын радъяськылӥсь 59 валтӥсь праздникъёс пӧлы пыртэмын. Литератураен бугыръяськыса, пересь улӥсьёсын вераськыса, вылэм сыӵе удмуртъёслэн сӥзьыл, шуом, гужем но тол воштӥськон вискын кыӵе ке но праздник. Нимыз солэн, но нимыз солэн Дэди кыткон. Дыдьы кыткон — та гужем ужъёс йылпумъям. Со понна Инмарлы бадӟым тау карон, тау карон. Но и Инмарлэсь ещё курон. Валамон ини, праздниклэн валтӥсь ужрадэз — дыдьы кыткон. Жаляса верано луэ, туэ куазь паймытэ, лымы ӧвӧл на. Но со праздникез ортчытыны ӧз люкеты. Куазь уг сёты, но мылкыд ке вань, котькыӵе югдурысь потыны луэ. Вал вань, дыдьы вань, озьыен азьлань. Айда. Айда! Мылкыд карисьёс вал кытконъя вожвылъяськонэ но пыриськыны быгатӥзы, палэнэ ӧз кыле нылкышноос но. Вал кыткиськом вал, фермаын ужакы, сиён пыртаськом вал, силос, турым, солома шуом, куро. А мармес, кызьы шуом ай, сиёнэз казыр кормораздатчикен тарато, ворто фермаосты. Только скотниосты ни турым-мар лулалэн пыртоно ке, соку пырталяло, пищ пырталяло мармен, воргоронъёс в основном ужало. Валъёс котырын, валамон ини, нылпиос тросгес бергазы. Берло дыре валъёсты шер пумиталод, нош татын вал борды йӧтскыны, вешаны, озьы ик ворттылыны но луиз. Ми уже пичи дыръя ке данак ветлӥмы, казыр уже ветлон уг поты ни. Нылпиос, соослы интересно, соослы ка, марым ке, валъёс дяк данак ӧвӧл бере. Соос ветло, дярато. Дыдьы кыткон праздниклэн эшшо одӥг йылолэз — тылскем вамен тэтчан. Чакланъёсъя, озьы адями уродэзлэсь, висёнъёслэсь чылкытатӥське. Нош со вакытэ арган жингрес гуръёссэ кисьтыны ӧдъяз. Тылскем котырын ик эктонъёс кутскизы. Кынмаса сылӥсьёс ӧй вал палэнын но, мылкыд карисьёс пӧртэм вожвылъяськонъёсын кужымзэс мертаны быгатӥзы. Праздник удалтӥз. Кайта, шуркынмон толэзьлэн берпуметӥ арнянуналаз Пермь шаерын нош ик куноосты пумиталоз. Арысь аре со паськытгес, тунсыкогес но яркытгес ортчылоз. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тани туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ.